Ke moƴƴa nani? Mi ƴentaade mo, mi ƴentike para yo. Ok. Hari ko men ami ka réseaux sociaux, ça fait 2 ans, no suti 3 ans jooni. Anndi Guinée woy. Et du coup, men yewtay hari, moƴƴa meɗen weldi, hay men yiidi, mais ce qui est sûr, wallahi billahi ko Allah moni wolande. Je l'ai jamais dragué. Ko woni meɗen weldi, men winindiranay, men yewtay, o explikanay lan situation ji makko, preuve même annduɓe mo ɓen, si tawi goɗɗo no ɗo, o yewtino lan yumma makko alaa ɗo, yumma makko kan ko Fuuta woni, ko tanti, mi anndaa si ko tantirawo makko ka ko siɗɗo makko o woni ka mum, wonaa ka famille makko. Hay hankin debbo on ɓay ɓe intervenir mo, ɓe waɗi mo interview on ko hankin ka ko hannde, ko ɗum o wowluno. Mi anndi teyata jiyum ko wowlanino lan. E ɓay men wowtondiri, men watti yewtude, ñande goo mi ari, parce que quartier ka woni ɗon, e min ko Prince mi wonno, e Kabalaya, quartier ka wonno ko mi wonno woɗɗondira. Ñande goo mi ari haa ɗon, mi gaari, men yiidi, men yewti nde laawol. Ɗum ça fait 2 ans jooni. Du coup, ka men seeduno ɗon watti, o nodda lan, o toro lan. O nodda lan ke mo mari regilgol kaydiji ka l'école, mo mari waɗugol ɗum ɗo. Tawa ko noddata lan kon o toro lan mbuuɗi. Ɗuuɗi ara mo sikkude ko yimɓe jeune ɓe tawata ko e gawaaɓe ara ko tonton je faalaaɗe jiwoyi wano makko ni, mais hara mo sikka je suis facile à berner quoi. Mina mo, mais franchement ma chérie, je suis désolé, mi wata nodda lan. E mi ala emploi du temps ma. Donc, il y a rien de sérieux entre nous. Inna la yo mi jonne mbuuɗi. Donc, mi ƴettirani ton 300 000, 500 000, mi hokka ma. Là, franchement, je suis désolé, il va falloir que je me planifie. En fait, mi wolira moji juste pour se débarrasser. Ha, mi coupirni relation entre an e makko. Il y a un mois de cela. On tapote, les gars, les amis, mes amis, tapotez, voilà. Il y a un mois de cela, mi windani mo. Ka TikTok ɗo, wari mi wayri yiidude. Ça fait jooni 2 ans, mi alaa yiidude, 2 ans et quelques. Min mo, ah, ça fait longtemps, mi wayri ma yiidude. Du coup, tawi mi jogaaki contact makko on hannde kadi, min mo adana numéro makko on. O adani mi numéro. Min fuɗɗi tun yewtugol, min yewti deux jours. Min, ah, ko no way? Min, mi wayri ma no yiidude. O ni, ah, ça va e moɗon? Min, ah, an jooni a sansali comportement ji ma. O ni wano no min, ah, la yiide ko wonda publide kon ko réseaux sociaux, ɗan ɗi souvent ri mi waajoto ma, ya suɓo ko waɗata e ko publia. Grand mi gayna lo waɗi lan kerep, parce que ko min wolde kon, ça l'intéresse pas. Et après le lendemain, o winditani mi. O mi nodditu mo. Mi nodditu mo, mi yewti, o fuɗɗi lan landagol. Si tawi min honde tuma min yiidata, e nder ko min yewtata kon kap, o kupi hari goɗɗo noddi mo. Au fait, elle a trop des appels. Mi annda au fond, parce que min ko mi vekki kon min e ma. Du coup après o nodditoy lan, mi yewti. Ko min yewtata ɗon kadi mi fuɗɗo mo conseilgol, min na an a sansale an jooni, waɗu ni, mi fuɗɗi mo asusta mo conseil de. Au fait, sa yahi e ligne tata ko ala e hakkille makko ɗen, ma ko wona emploi du temps makko on. O yaltinte direct ka haala mon, ma ɗum o kupa ma. Ko ɗum ko. Et donc, jiɗirata ka, ko non wayi quoi. Et donc, min, mi wata innude ko mi yiyaali, mais ko mi andi kon, au fond, la fille, elle n'est pas sérieuse. Parce que jiwo, marɗo duuɓi ɗi o mari ɗin, si suttitoragol gorko, wona copainjo ma. E nder ko mi wolata ɗum ko, wallahi billahi, paykun, petiyun a wonkun ka quartier ɗo, nanen o ari ka suudu meɗen gollude, la wadde plomberie e toilette an on. Paykun kun ari, min a petit. A yii kun jiwun won kun ka réseaux sociaux ɗo, ko jaga ko kanko e colonel jokkondiri. Ja non ono feetigoy. O ni grand, billahi kun jiwun ɓe toña kun. Petun kun adda holli lan conversation ji makko kanko e jiwun kun, billahi sur le Saint Coran. O holli mi conversation ji makko kanko e jiwun kun. Han jiwun kun tori mo fii paɗe. O ni o ala, o ni hay si ko 50 000. O holli, siga no mi siforeni on ɗo ni quoi. Et donc, jiwun kun, ko golle makko, kala mo yewtidi ma ɗum engage ɗo conversation entre makko, o utilisa e ngari makko kin, fii landagol yimɓe service ji, sikka awa, mo waawi influencirgol yimɓe ɓe ngari makko kin, lando besoin ji makko ɗin, et après o zappa woti quoi. Je ne sais pas si ɗon famude lan. Et donc, ɗum non min miɗo waawi confirmude, hay si mo dari kadi mi wolay. Ko golle makko e waɗugol ɗin ɗon pijji, kono nguyka kam, mi wata confirme, parce que haa hannde min wondaali e oto an, nambude am majji, mais on no parawi. Oui. O naamo ɗum annade. Jiwɓe Laggine ɓen à 100 %, na 99, 100 %, sa fotte maɓɓe, yaade maɓɓe, ɓe wujjay. Ah. Ça, c'est clair. Ɗum ko mi wolani ɗum ɗo kan. Ando wujjay. Ko mi wolani ɗum ɗo. Attends, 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 petit.